Merheba şima rê embaznê, şima heme bi xêr amê. Ma reyna programê Kirmanckî Bimûsî de şima rey dê. Embaznê, hefteyo verîn ma behsê raweya waştişî kerdibî. Ewro zî ma do na babet ra dersa xwu dewam bikerê. Nika eke şima hedrê ma dest bi dersa xwu yê ewroyîn bikerê. Raweya waştişî. Embaznê, hefteyo verîn seke ma va, ma behsê raweya waştişî kerdibî. Ma vatibî di beşê xo yê esasî estê. Waştişê nikayîn û ameyoxî û waştişê vîyarteyî. Ma hefteyo verîn behsê waştişê nikayîn ameyoxî kerdibî. Ewro zî ma do behsê waştişê vîyarteyî bikerê. Waştişê vîyarteyî. Embaznê, na rawe de, yanî waştişê vîyarteyî de, ma vajê ki yew kes vîyarteyî de yew çîyê waşto la nêkerdo yan zî nêeşkayo bikero. Yanî wext vîyarto û êdî nêbeno ke bibo. Tîya de poşmanî zî esta bi esasî. Ma vajê, embazêkê to vizêrê nêamebi hetê to. Ti ewro vanî mi waşt ki ti biameyne. Vizêrê nêameyo hetê to û nika ti ey ra vanê. Ti vanê ki mi waşt ki ti biameyne. Mi waşt ki ti biameyne. Cumleya ma wina ya, embaznê. Yanî tîya de fikrê waştişî vîyarteyî de mendo. Fikrê waştişî vîyarteyî de mendo. Na rawe de, embaznê, ma fîîlê waştin şuxulnenê xwu ra û waştin na rawe de formê vîyarteyî gêno. Beno waşt. Waştin, karê fîîlê waştin na rawe de waştişê vîyarteyî de formê vîyarteyî gêno û beno waşt. Ma fîîlo esasî zî, fîîlê ma yê esasî zî, yanî biameyî zî, ameyiş zî, no kar zî peygirê êneyî gêno. Û heme şexsan de eynî formê xwu nêbedilneno. Fîîlê ma yê esasî formê xwu nêbedilneno goreyê waşto, goreyê kerdoxî. Tîya de ma na rawe senî formule kenê? Ma formule bikê, ma texte ser o binusê. Ma vajê, eke cumleya ma de xwu ra waştoxê ma bo, ganî bibo xwu ra. Eke waştox bibo, yanî kerdox bibo, kerdoxê ma ante yo. Ganî halê anteye de bibo kerdoxê ma, yanî waştoxê ma. Dima karê ma yê waştin formê vîyarteyî gêno, sey waştişê nikayînî de ma nêvanê ez wazena. Ma vanê mi waşt. Êdî nê formî gêno. Waşt. Dima raweya fermanî ya nêrasterast. Raweya fermanî ya nêrasterast. Û dima zî, dima zî karo ke ameyo waştin. Ameyo waştin. Embaznê, tîya de waştin, yanî no kar, no kar karêko vîyartbar o, karêko transîtîf o. Yanî nê semedî ra, seba ke waştin karêko vîyartbar o, ganî waştox zî halê anteye de bibo. La waştişê nikayînî de ma wina nêkerdî. Ma vatibî ez wazena, o wazeno, ti wazena, ma wazenê. La tîya de waştin formê xwu nêbedilneno, her tim halê, yanî goreyê demo vîyarte, formê demo vîyarte de yeno nuştin, beno waşt. Û waştox zî, yanî kerdox zî her tim ante yo. Yanî ez eke ma vajî cumleya ma de eke kerdox zemîr bo sey ez, ez beno mi. Ez beno mi. Ti beno to. O beno ey. A beno aye, wina dewam keno. Yanî waştoxê mi her tim halê anteye do. Nika ma nimûneyan ser o, cumleyan ser o behsê babeta xwu bikerî. Mîsal, wa cumleya ma wina bo, embaznî. Mi waşt, mi waşt bişîyên Amed. Tîya de, embaznî, seke ma va, karê ma waştin formê vîyarteyî gêno, waştox halê anteye de beno. Yanî ma nêeşkenê vacê ez waşt. Rast nîyo, ganî ma vajê mi waşt bişîyên Amed. Reyna fîîlê ma yê esasî zî peygirê êneyî gêno û formê xwu nêbedilneno. Her tim eynî formî de ma nusenê. Yan zî ma vajê, to waşt bişîyên unîversîte. To waşt bişîyêne unîversîte. Embaznî, tîya de reyna seke şima ra zî aseno, waşt formê xwu paweno, yanî ma sey waştişê nikayînî nê karê xwu nênusenê. Ma goreyê waştişê vîyarteyî nusenê û waşt no form de yeno nuştiş. Reyna waştoxê ma, kerdoxê ma halê anteye de yo. Ti beno to, ez beno mi, o beno ey. Na rawe de çîyo ke ma wazenê, ma waşto bibo, nêbîyo vîyarteyî de. Wext nêbîyo yan zî çîyêk bîyo wesîle, no kar nêbîyo. La ma waşto ke fikrê ma de waştişê nê çîyî estbîyo, la ma nêeşkayê bikerê. Mi waşt bişîyên Amed, la mi wext nêdî. Yan zî ma vajê to waşt bişîyên unîversîte, to firsend nêdî. Wina ma nêeşkayê nê karî bîyarê ca. Yan zî ma vajê ey waşt bişîyên welatê xwu. Ey waşt bişîyêne welatê xwu, la nêeşkaya. Nêeşka. Embaznî, nêeşka. Biborîn. Nêeşka. Seke şima ra zî aseno, reyna waştoxê ma anteye yo, o bîyo ey. Ma her tim şîyîn ser o, yanî ma karê şîyîn şuxulnenê tîya de ke ma nê zemîranê xwu bivînê. Ma bivînê ke zemîr bedilîyeno, la ne fîlo esasî ne zî waştin formê xwu nêbedilneno. Yan zî ma vajê aye waşt bişîyên dibistane. Aye waşt. Ey waşt, to waşt, mi waşt. Aye waşt bişîyêne. Waştox bedilîyeno, waşt nêbedilîyeno, karê ma. Waştox bedilîyeno, fîlo esasî nêbedilîyeno, formê xwu paweno her tim, hem vergirê xwu hem zî peygirê xwu. Aye waşt bişên dibistane. La ma vajê babîyê aye nêverda. Ma vajê. Reyna no kar vîyarteyî de nêbîyo. Fikrêk estbîyo. Aye waşto ke şêra dibistan la çîyêk bîyo, yan wext nêbîyo. Yan zî seke ma va, babîyê aye nêverdayo û no kar vîyarteyî de nêbîyo. Yan zî ma vajê ma waşt bişên kombîyayîş la rayîr girewte bi. Ma waşt bişîyêne kombîyayîş la rayîr girewte bi. Çîyêk bîyo û no kar nêbîyo. La rayîr girewte bi. Seke ma va, raweya waştişî de, waştişê vîyarteyî de kar nêbîyo vîyarteyî de, çîyêk bîyo û no kar nêameyo kerdiş. Yan zî ma vajê şima waşt bişên dew la zimistan bi. Ma nê, şima waşt bişîyêne dewi la zimistan bi. Reyna ma waşto la seba ke zimistan bi no kar nêbîyo. Yewna numune ser o ma bivînê û ma dersa xwu biqedin embazê. Ma vajê înan waşt welatê xwu şêrê, bişên welatê xwu la sînor girewte bi mîsal. Înan waşt. Ê nê, înan. Ê beno înan. Înan waşt bişîyêne welatê xwu la sînor girewte bi. Wina ma eşkenê numuneyanê xwu zêde bikerê embaznê. Ma waşt, şima waşt, înan waşt. Her tim waştoxê ma bedilya, waşt formê xwu pawit, reyna fîlo esasî zî her tim formê xwu pawito, goreyê waştoxî yan zî goreyê objeyî yan zî goreyê sewbîna çi formê xwu nêbedilneno. Ma eşkenê embaznê bi kilmkî behsê na babete wina bikerê. Embaznê, ma amê peynîya dersa xwu, dersa ma tîya de qedîyay. Ma do hefteyna reyna na babet ra dersa xwu dewam bikerê. Na gam xatirê şima, bimanên weşîye de.